Kan amia romo cek oraŋa, bojo aber-ri, a oto kobbi an wot alyel-li pe apur. Oyo, doŋ ni nam. Agalle two ceŋ pe. Karani. Baro mo cek kan pe pur i dano en ata pur. Emma dok tye pur poto ni cani. Emma ni wie lit bo. Aworo maca jo doŋ okobo ni ŋat doŋ pe pur poto ni. En tin wot oneko, pe ŋat igweno. Emma de tin wot oneko oko. Oneko oko tin. Emma, Emma. Aworo maca jo okobo ni jo pe pur poto ni. Yin dok ibino icako pur poto ni. Lubiri poto. Poto ni aworo maca jo pe obedo piny, jo me ataka pe obedo piny? Te ka ote ni ŋat doŋ koŋ pe pur. Ka okobo ni ŋat onwoŋe an. Poto pe poto ŋa? Pe poto pa. Aworo maca ame jo tye obedo piny kaca, jo okobo kop aŋo? Macaroni we. Koŋ apenyi. Man pe poto abawa? Obedo poto papi, poto papa. Aman koŋ wek apenyi, wek apenyi, koŋ iliŋ kite. Aman. Tota kede toti ŋa awoto ni wi obuka? Ude Emma we. An kop pe toto pe atye amito ikobi. Aworo maca jo okobo ni ŋo? Okwanyo yin Emma. An ote kwanyo an ote ka Macaroni. Wun ibedo otino papo. Poto ni wan pe doŋ omito jo woro iye. Doŋ jo koŋ bed mot. Eka jo doŋ te bino ŋo? Jo abino tyeko kop icel pi luŋ. Ka oromo poko yi poto ni ote poko. Yin dok iya ite bino weo puro poto. Aman, ŋa yat pur kan? Itamo ni ka Rwot kira winy. Ŋa yat pur kan? Ude Emma, mom. An pe atye amito tim me akitara. An pe daŋ abino me lwori. Wek akobi me acel. Abino yak koŋ me acel. Wan okalo akala ka babawu, en aye obedo babawa. Ŋo omio kop-pi pe ibino ikobba con ame babawa pwod tye kwo? An tin akobbi con. En aŋo omio pe ikobba kop-pi con ame babawa pwod tye kwo? Tin akobbi, tin atitti lok i cunya, atitti lok i te pena, akobbi kop ame kelo waŋ iya. Aromo twari i wi pat. Ka itwero i wi atwera, ŋo omio pe icako kop a babana pwod tye kwo? Tini ni kuro babana oto, eka doŋ ite ya i pere koni an pe abedo atin ababana. Ŋo wudu pwod bedo ciko je? Niaŋ. Ta baba, mama wunu obedo timo na malaya laya. Ba wunu, mama wunu tye kede me timo na kede yocuk, wun otimo malaya laya. Ama, ama, Emma ite cako weo lwoŋ, iyero dwoko kop i poto ni naka i wi tota, ni tota bedo alac. Ŋo omio tota bino, ŋo omio bino bawa? Tota bedo alac. Ŋo omio bino ya bawa? Emma, tota bedo alac. Ŋo omio bino ya bawa? Anaka rik pe iromo kobo kop ame babana tye. Onwo poto abawa tye mito. Amani cani abawa pe. Niaŋ. Le Emma, an pe aro ye ni neka oko. An bi yidi ka to. An ijere Macaroni ni aromo ye ni neka oko. An to ato ni daŋ pe aniaŋ. Emma, an pe alworo. Emma, an weka kede. Emma. Ka kaka doŋ abino wa gin. Demi, demi kwere wana. Demi kwere wana. Demi Michael weka. Michael weka. Bero ya kura me pepo to. Eka me ka ben mot ko. Ŋara na bi kwano. Baba me timo ŋo? Me do me te me ha wa do. Iko ŋo kare? Pe guda ba. Pe guda ba. Pe guda ba. We ke ben. Ano pe gire? An camo cunya kadi cira cira. Number one. Ke ben koŋ. Pwony mi lon. Koŋ bedo, koŋ jani an koŋ. Pwony mi lon. Koŋ jani. Yo kuma bini poto da ya ya wa yo bira ya di. Ka liŋ koŋ. Amano tune boy te wot, te wot nwoŋo apaco. Te koba ni Emma dok tye pur poto ni. Doŋ abino anwoŋo en, anwoŋo doŋ ocako pur oko. Caka en rin. An wot ama putuŋ, an wot ama putuŋ i wuni na tum ca. Emma ke pwony ma. Timere. An abino i poto kan, Michael. Poto ni obedo yin iŋeyo ni apa wa onyomo aya wa. Nama adi? Nama adi la, acel. Eka moro gire, kele atala, mo atala, kom yin. Atala, atala, koŋ te bino, en mama lo gini. Gumra te bino. Ama poto ni en, ji Michael yu jaun kan con. Poto ni noŋo ŋagi apur, kare bed to, apur pe kan. Ŋa anu pur kan? Aman wita mi ka wi lweny, lweny kira tiyo kop. Onwo en aye obino lweny koma. An abino bo lweny, an abino boko i poto. Tiyo kop. No. Ni an baba tena. Ka wunu igeno lweny do tutwal. Bede, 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 bede. Ka wunu imito lweny do tutwal. Wunu imito lweny. Kwany baka kuda, kuda, kuda. Ne. Ke cuŋ mo. Kwany, kwany kuda, kuda. Ni paŋ no kan, ni paŋ no kan. Ma go ane. Ni paŋ no kan, ni yo ne. Ni paŋ no kan. An goyu dano kan ba. Ni paŋ no kan, gila ke ben mo. lweny keda. Yin alo bi itye keda. Bi itye keda. Pien lobo ni an pe amito ginnoro iye. An pe amito gin i lobo ni. Wun bi lweny keda. Michael, inyo. Bi lweny doŋ keda. Yin inyo kop pe ka. Bi lweny doŋ keda. An doŋ pe alweny. Pe daŋ alweny. Tinen ko. En atelo joni pe daŋ lweny. An ni bedo tu Kampala. An ni an pe daŋ alweny. Wek acut kom. An pe amito lweny ni, wek acut kom. Le Emma we. An pe alworo na lweny kedi. Michael.